Tulia. Hiyo ndio kutulia? Wametoa Mkangala? Eh. Kwanza wewe hawezi cheza 90. Sasa, kataenda. Kula pasta. Pastor.